kilti ki ka véyikilé mès é labitid a péyi a'w. An ka kwè kè sa mérité on sali fratènèl, sa mérité on bèl ovasyon. Konyé lanmen a dé men, nou ka di lé Mayolè voyé. Vwala, é donk nou ka di yo mèsi, é nou ka di tout moun ki la, moun ki pa la ankò, nou ka sonjé Pascal. Nou pé pa konyé dé bwa Mayolè si nou pa sonjé Pascal Perfit, ki té on jenn boug ki angajé adan Mayolè-la. Donk, an ka mandé zòt konyé on bèl lanmen ba'y, kèlkèswa la i yé, i ké tandé osi. Pardon ? Wi, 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 wi. Mé nou ka konyé lanmen ba yo, minit dèyè kè mwen la, pa ni pwoblèm. Dépi nou konyé lanmen ba yo, nou konyé bwa-la, an ka kwè kè i ké sonné plis an lèspri a yo, i ké sonné, é kè yo ké tandé'y. Donk, pratik dé Mayolè, sé on dans, on jé, sé on konba dè baton. Donk, ki ni lartistik adan'y, ki ni lèspò adan'y, ki ni ladèkstérité, ki ni lèjèstyèl, ki ni tout sa ou vlé adan'y, é ki pé kontribyé osi a on lòt biten ankò, ou pé fè spò, ou pé fè sa ou vlé. Enben, donk, nou ka vwè kè a kaz an nou, nou ni dé pratik kiltirèl ki la pou pé rantré andidan mès an nou, mé andidan osi fonksyònman nou o kotidyen. Donk, sé pou sa kè fò pa nou abandoné pon pratik kiltirèl kè nou tini, é okontrè, fò nou chéri yo, fò nou ba yo tibwen dlo pou yo pé pran rasin, fè on ti fèy, dé ti fèy, é pou sa ki ka vin dèmen, lé jénérasyon ki ka vini pé twouvé sé pratik-lasa, é kè fò yo twouvé tout pratik a yo entak, pou yo twouvé, pou yo pé transmèt timoun a yo li, paskè adan sirtou dé péyi kon tan nou, sé pratik-lasa ka sèvi a on biten. I ka sèvi pou akonpanyé yo dan lavi. An ka sonjé, an té konnèt on boug owa mwen ki té ka jwé mayolè. I pa jen maché san baton a'y, sé té baton a'y ki té défans a'y. Donk, sa ka sèvi osi, kèlkèswa jan ou itilizé'y, mé sa ka sèvi. Nou ka di zòt mèsi é nou ka kriyé misyé Bélonn pou nou pé palé on ti moman èvè'y, sé li ki prézidan a lé Mayolè di Moul. Konyé lanmen a dé men. Nou ka ba'y on bèl fòs, sé li ki prézidan a lé Mayolè di Moul. Nou ka rèmèsyé lakomin, paskè sé on angajman osi, é kè komin Moul, dépi on bon enpé lanné, ka soutyenn lé manifèstasyon kiltirèl. Nou ké mandé Marius vin owa nou, nou ké mandé ladjwent a lakilti dè vin owa nou, é madam Pernel osi, pou nou pé ouvè gran wonn a mayolè-la, Marie-Claude Pernel, Marius Dielna é madam Sermanson, nou ké mandé yo dè vini owa nou pou nou pé ouvè wonn a mayolè-la jòdi-la, paskè sé on angajman, é Marie-Claude té ka di mwen, la commune du Moule s'est inscrite dans la culture. Donk, sé on bèl biten, é sé sa nou ka mandé adan diféran komin, annou pran swen tibwen a patrimwàn kiltirèl an nou, sirtou patrimwàn kiltirèl imatéryèl-la, annou pran swen a'y, ba'y vizibilité, kolèkté'y, répètoryé dé moun ki ka véyikilé sé pratik-lasa, é konsa nou ké pé palé dè sovgad, nou ké pé palé dè moniman kè nou ka mété. Marie-Claude, on t'attend, hein ? Marie-Claude, pa fè dèyè, vini, wi. Vwala. Donk, vwala, yo ka di'w kè, vwala, èvè dé men, ou pé fè on lo biten, mé lè ou vwè ou ni tout sé men-lasa, tout sé lèspri-lasa, tout sé lidé-lasa, enben, nou pé ni yenki dé bèl manifèstasyon kiltirèl konsa, asi téritwa a Moul, menm si lè mè pa la, mé i rèprézanté, pétèt i ké vin tibwen pita, mé konyé lanmen ba tout komin-la é sèvis kiltirèl-la osi. Ba yo on bèl fòs, é nou ka ba adjwent o mè-la mikwo-la, pou di dé mo, é apré, misyé Bélonn, Marius Dielna, enben, Marie-Claude, ki ba nou dé ti mo. Bon, merci. Bonsoir à tous et ben, bienvenue à Portland. Nous sommes sur une manifestation qui s'intitule Le Moule en héritage et nous avons choisi, alors, il faut dire que le président nous a proposé, c'est un projet, Le Moule en héritage, pardon, c'est un projet qui permet effectivement à plusieurs associations de se mettre ensemble pour pouvoir promouvoir et conserver la culture guadeloupéenne. Alors, particulièrement cette année, nous avons de la chance parce que nous sommes sur le 100e anniversaire des Mayolè. Et c'est vrai que le Mayolè représente un patrimoine particulièrement important, à la fois pour la ville du Moule, mais également pour la Guadeloupe. Donc, c'est vraiment avec plaisir que la direction du service culturel et la commission des affaires culturelles ainsi que la ville du Moule s'est engagée à mettre en œuvre les moyens techniques, en tous les moyens matériels pour que cette manifestation ait lieu. Je tiens à remercier particulièrement l'association Les Mayolè et puis tous les partenaires qui sont sur Le Moule en héritage, parce que j'aime bien le dire que cette manifestation s'inscrit dans une grande politique qui s'appelle Le Moule en héritage. Et Le Moule en héritage, c'est transmettre l'ensemble du patrimoine matériel et immatériel de la ville du Moule. Donc je profite quand même pour vous dire qu'aujourd'hui c'est une belle manifestation, mais vous avez d'autres aussi, donc on vous attend sur ce long mois, sur les autres manifestations. Donc vous pourrez sur le site de la ville du Moule voir tout ça. Et puis là on va vous présenter des programmes. Voilà, je crois que j'ai tout dit. Et puis nous avons un excellent animateur que j'apprécie particulièrement. Comme d'habitude, il a envie de dire. Alors merci à tous et je vous demande d'applaudir l'association Les Mayolè et puis Harmonie Créole. On n'oublie pas qu'aujourd'hui, on est avec Les Mayolè, mais également Harmonie Créole, qui tout à l'heure vous a fait une très belle prestation de quadrille. Merci à tous. Et puis bonne soirée. Vwala, ben mèsi, man Sermanson. Donk nou ni misyé Marius Dielna, sé li nou tandé ka pwomosyoné tout Lè Moul an éritaj é si osi tout lézòt manifèstasyon kiltirèl kè lakomin ka òganizé. Marius, nou ka di'w mèsi pou tout lé aktè kiltirèl, paskè ou trè pwòch dè yo é sa zòt ka fè la, jistèman, ka tyenn a valorizé, a mèt an évidans tout moun ki ka pòté on tradisyon, ka pòté on pratik kiltirèl, ka pòté on savwa-fè. Nou ka di'w, o non a yo, an ka di'w mèsi. Mèsi, Patrick. Mèsi davwa paske ou aksepté dépi quelques années jwé le jeu avè nou. Épi le patrimoine, sé Le Moule an Éritaj, mais pas seulement, sé pandan tout lanné-la paske nou ka fè des actions toultan, des circuits de visite, des scolaires, dépi a'w vlé dé. Nou ka fè Le Moule, nou ka fè Le Moule rèviv atravè istwa a'y. É donk nou ka pèrpétié osi dé tradision, kon avè asosiasion lé Mayolè, mé dòt asosiasion, dòt nou ka travay osi. É donk, fòséman, dans quelques années, Le Moule ké fò dè tout rèlèv a'y, dè tout patrimwàn a'y. Mèsi bokou dè patisipasion a piblik-la é mèsi a tout moun dè kwè an Moul an Éritaj. Vwala, ben mèsi Maryse. Donk vwala, konyé lanmen a dé men, fò pa nou timid a lanmen-la, en. Fò nou wè kè lanmen a dé men, konyé sa fò, paske lè i bon, fò di i bon, lè lé biten ka fèt, fò di i ka fèt, lè nou ka boujé, fò di kè nou ka boujé. Sé klè. Madanm Pernelle, nou ka di'w bien bonswa. Nou sav kè mèsi pou tout angajman, mwen pé di, tout dékatman-la, de mettre la culture là au service des Mouliens et des Guadeloupéens, des Mouliens particulièrement, mais plus largement des Guadeloupéens. Donk nou ka di'w mèsi ankò pou sa é nou ka ba'w mikwo-la pou di dé ti mo. Ah ben, ça va être un seul mot, hein. Merci à toute l'association des Mayolè et aussi toute l'équipe du service culturel qui se donne quand même relativement à fond pour cette manifestation. Et notre mot d'ordre, c'est simple, c'est la tradition, c'est notre inspiration. Bravo. Vwala. É nou ka rézèvé misié prézidan a lé asosiasion, prézidan a lé Mayolè, misié Belon, donk ki la, ki o kotidien ka fè pratik-lasa viv. Donk nou ka ba'y mikwo-la pou prézanté nou ékip-la, pou prézanté nou lézòm ki ka tjenbé tradision-lasa, ki ka tjenbé baton-lasa, piske lontan lontan yo toujou stigmatizé yo, palé dè di moman kè ou té ka pèrpétié on savwa-fè, ou té ka pèrpétié on pratik kiltirèl, ében ou té vié nèg, ou té montré du doigt, ou té moun fò té rèlégé o dènié plan, moun pou pa té pé adan gran sosiété. Mé nou ka vwè kè yo té ni rézon, paske jòdi jou, ében sé sa yo ka mandé yo dans le monde entier, ti vwè, o pratik kiltirèl imatérièl a chak pèp, mété'y déwò, montré jan i ka fèt, é nou ka vwè kè yo té ni rézon. Konyé lanmen pou yo a dé men, nou ka di yo mèsi davwa yo tjenbé san fay, yo tjenbé sa, é pou fè jénérasion an jénérasion ka sèvi avè'y. Misié Belon, mèsi. Bonswa, bonswa tout moun. É an té vlé di zòt sirtou kè nou kontan vwè zòt déplasé, nou kontan kè tout moun la ka kouté, nou ka vwè dé moun kè an pa té vwè dépi lontan, bon, sé trè bien. Bon, mé sirtou, an ka apiyé mwen si on ékip, on ékip ki dèyè mwen, an pé pa nonmen yo tout, mé sé dé moun ki fòmidab, tou senpleman. Nou ni des amis de Sainte-Anne, des frères de Sainte-Anne qui sont venus nous renforcer cette année, et je crois que c'est la meilleure des unions que nous avons pu faire. Nous avons la culture maintenant dans toute sa splendeur. C'est-à-dire, nous avons boulagèl, nous avons mayolè, nous avons sové vayan, bènaden, et nous avons des chanteurs émérites qui, je crois, vous feront passer des moments excellents. Merci, merci pour tout et à bientôt. Alò avan, misié Belon, an té vlé ou ban nou non a yonn dé twa moun ki, pa egzanp, prèmié moun-la ki mennen mayolè-la o Moul la, non a yonn dé moun ki, menm ki té dé moun ki maké listwa, ki non a yo ka rété, paske, pa egzanp, adan tanbou, nou ni non a dé moun ke nou pé, je pé pa nonmen. É donk osi, adan mayolè-la, tini non a dé moun ke chak fwa ou ka jwé on mayolè, ou pé pa pa nonmen non a yo. Donk, ban nou non a yonn dé moun ki fè mayolè-la, ki kité non a yo gravé adan mayolè-la. Prèmié, prèmié, prèmié nou ké nonmen, sé Ason Rapson. Disi la sa, sé li ki rékipéré mayolè-la, ki té déja an pèdision a Sen-Franswa, é ki mennen'y jiska Moul, é i poko janmen sòti a Moul ankò. É jòdi jou, sa ka fè 100 tan ke mayolè-la a Pòwlan. Mé atravè sa, té ni Jowa Jouglan, ki té on tanbouyé, nou té ni Ti Bisnéwòm, ki granpè a zanmi a'w. Nou té ni Gérard Dilac, anfen, nou té ni pa mal dé moun ki konnyé, ke nou ni ankò machen, ke nou ni kontak avè fanmi a yo, zanfan a yo, éritié a yo, é tousa ka fè ke nou ka ni dé répòtaj, nou ka ni dé anekdòt ki vréman bien. On jou, nou ké mété sa si papié pou zòt pé ri osi ansanm avè nou. Alò, ni on eksepsion osi, sé ke jòdi-la, nou ka vwè dé madanm doubout alantou wonn-la, mé lè mwen travay anlè lé mayolè, mandé pou dé moun ki té ka pratiké mayolè, yo di mwen ni on madanm yo té ka kriyé Man Filipéwon. Donk, palé nou dé tibwen dè madanm mayolè-la. Ében, madanm mayolè, sé té moun ki té ka swanyé, an patikilié, sé yo té ka swanyé sé tanbouyé-la, sé batonyé-la, sirtou lé batonyé. Paske té ka ni kou pòté o séryé, té ka ni moun blésé, é sé yo, sé té wòl a yo dé mété on ti longan, on ti biten konsa anlè a'y, é pou fè an sòt ke biten-la répasé bien. Défwa, on tèt ka kasé, yo ka mété on mouchwa avè tibwen wonm anlè a'y, é yo ka kontinyé fè biten a yo, pa ni pon pwoblèm. Mé ni Jénérine osi. Jénérine osi, sé on madanm ki fòmé on sèten nonb dè mayolè dans la communauté indienne de la Guadeloupe, et précisément entre Saint-François et Le Moule. Madanm-lasa osi, sé té madanm ki té ka maré wòb a'y anba, i té ka pran sigarèt a'y ou pip a'y, i té ka pran on sèk, é i té ka ay o konba kon tout moun. Vwala. Ében osi, lè an ka di zòt kè lè ou vwè Lèmoul enskri dan la kilti, mé a pa sèlman avè lé asosyasyon kiltirèl, mé osi avè lé étidyan, paskè sé la larèlèv yé osi. Ében, twofé-lasa, sé lé zélèv sèksyon bwa a lisé Louis Delgrès ki ofè lé mayolè-li bomaten-la. Konnyé lanmen a dé men ba yo, pétèt ni sa ki la, ni sa ki pa la. Ében, ni twofé-la. Konmkwa akaz an nou, ében vwala, nou pé mété tousa nou ni o sèvis a sa nou bizwen. Donk vwala, mi lé fè, yo fè'y an bwa, sèksyon bwa. Donk dé moun ka kwazé baton. Donk sé twofé-lasa kè lé zélèv a lisé Louis Delgrès ofè lé mayolè bomaten-la. Donk sé on trè, trè bèl twofé. Nou ka di zòt pran swen a'y. Épi, vwala, sé on trè bèl machen pou sé jenn-la. Pandan yo ka fè twofé-la, mé an sèten osi kè yo anségné, yo savé ka ki mayolè. Donk sé konsa ou ka fè édikasyon-la. Donk nou ka vwè, nou kay lagé kout mayolè-la, mé on moman apré, nou ni lè sant Rèpriz ki prézan la, ni dirèktris-la, Nadège Saha, kè nou ka vwè sizé la. Ba'y on bèl lanmen osi, paskè sé on asosyasyon dè kolèkt, é ki ka fè on travay, é ki édé osi a sé manifèstasyon-la. É misyé Mijren ki prézidan ka rèprézanté misyé Cotellon, kè nou sav ki tibwen an difikilté pou lè moman. É nou ka di kè tout travay-la ka fèt alantou a tousa osi. Antouka, nou ka di'w mèsi, an ka ba'w mikwo-la pou pé lagé mayolè-la, pou kè ou ouvè wonn a mayolè-la. Dakò. Alò, misyé Dantès, ka ou té pé di nou, toujou, mé trè kout, pou pé lansé mayolè-la. Wi, alò, ében, trè kout, sé mwen Dantès, en, pa oblijé di David. Ében, avan yo té ka kriyé sa, yo ka kriyé yo, dé boug ki kon mwen, kon René, Dédé, yo té ka kriyé sa majò. Mé jòdijou, yo ka kriyé sa mèt mayolè. Misyé Bellon palé dè gwo mèt, mèt tèl é tèl, mé ni on moun yo bliyé nonmen, lari-la nou adan la la. Lari-lasa nou adan la. Non, wè, ben, wè, dakò. Lari-la nou adan alè la la, sé lari a Saint-Ignace Ignatius. Son. Dit Son, sé té on vayan boug, on vayan batonyé, sé té on aktè ki té trè, a wè, nou té ka aprésyé. Sé on Sinèsis, é sé a sité a Frè nou yé la, alè la. Wè, é wi, Frè té ka jwé osi. Fortuné té ka jwé osi byen kè frè Son. Mé Son té ni on lòt stil. Épi, alò, bon, ben, nou ka kité sa. Nou kay pasé adan on ti démonstrasyon a mayolè, mé an ka présizé dé moun ki pé rivé a pa konprann ègzaktèman. Mayolè, sé ni twa faz. Sé lagard, latak é lèskiv. Alò, sé pou zòt pé konprann poukwa, paskè ni moun ki di yo pa konprann, yo ka vwè baton ka kayonné, yo pa konprann ayen. Alò, batonyé-la ki douvan tanbou-la, sé rèpriz a'y i ka pran. É lòt-la ki doubout la, i an gard. É li, wòl a'y, sé dè éséyé touché boug-la. Avan, a pa té touché, sé té ba moun kou. Bon. É li, lè i èskivé, apré twa round kè yo jwé, li, lòt-la ki té ka èskivé la, ka fè menm biten-la, i kay pran plas-la, douvan tanbou-la, pou i ay ataké. É lòt-la ka pasé antan kè èskivè osi. É baton, mayolè té ka jwé, anfen, dan onlo koté dan la Karayib, mé a pa té mayolè. A pa mayolè non, en. An Éjip, yo ka jwé baton toujou. An Étyopi, yo ka jwé baton toujou, yo ka kriyé sa donga, sa la, danjéré. Danjéré. Onlo péyi, yo ka jwé baton toujou. Mé nou, sé mayolè. Alò, sé on dans dè konba. Sé on dans dè konba ki, avan, sé té konba menm, en. Sé té dé gwo baton, bwa denn, ti fèy, chandèl, bwa chandèl, boug-la ka vin jwé gwo lannuit, i ka vin, i ka alé anba charèt-la, i ka fouté'w on pé kout baton. A wi, sé té sòv ki pé, sé té konsa. É sé dépi misyé a Son Absòd kè nou vin pran tèz kè pa ni toulédé moun-la ka frapé kon lè donga an Afrik. Sé yonn ka paré é lòt-la ka rèsèvwa, é baton-la vin pi piti kon atak défans, kon ou di. Mésyé, nou ké palé pita, mé pou lè moman, nou ka ataké pou sèten moun vwè kijan baton-la ka fè. Yo ka kriyé yonn-la osi, en. Zendyen, té ni Zendyen, wi, té ni Zendyen adan mayolè. A wi, paskè mayolè pa té ki mayolè, en. Mayolè té Jakonbé. Mayolè pa té mayolè, sé té Jakonbé. Poukwa Jakonbé ? Paskè Jakonbé, sé té èsklav-la ki té montré sé kolèg-la, wi, é té ni Zendyen pami yo. Paskè lè ou ka gadé, ou ka di Lwizon, ou ké gadé sé Lwizon-la, ou ké gadé ni Lwizon ki mélanjé. É sé té Lwizon a Kousèl, é té ni on Lwizon ki té a Boklè. É sé té lé kat konpè, Dézi, Lwizon, Gazou, Gaza. A pa Kazou, sé Gazou. Lè yo ka chanté, yo pa di Kazou. A pa Kazou, sé Gazou. É sé kat konpè-lasa ki mèt mayolè. Yo pa té ka jwé mayolè èvè tanbou. Sé té chanté yo té ka chanté pou yo jwé. É ni onlo chan ki ka rantré adan on kad a dé zistwa, donk on moun, pa ègzanp, Manka Lazo, etsétéra, Djanbèl Manman, kon yo di mwen adan lékòl, madanm-la di, pa di sé timoun-la nenpòt bétiz, zòt pa di sé timoun-la Djanbèl Manman, yo kay di bétiz a manman yo, kòmsi déwò, sé on jiré, a pa té jiré, sa. Bon, sa, an ké èspliké poukwa apré. Mé sé pou nou rakonté. An nou lo. Alò nou ka jwé. Ok. Vwala, médam é mésyé, nou ka vwè kè tout sa sé dé istwa ki mérité kè nou konnèt. É nou ka byen swété kè nou ké ékri sé chan-la, nou ké pé ni sé chan-la a dispozisyon an nou pou nou ké vwè lé tèks, vwè lé mélodi, é pou nou ké aprésyé tout sa. Donk sa ka rantré adan kad dè travay kè Sèvis Kiltirèl di Moul, Le Moule en Héritage, ka goumé pou fè. É kè aboutisman-la, sé kréyé asi sé baz-lasa dan lé lanné ka vini. Alò, misyé Bellon, poukwa dé baton-la kwazé la ? Ében, sé sa ka maké dépa a mayolè-la. Dé baton-la atè-la. Zòt ké rimaké kè sé boug-la ki vin ranmasé baton-la. Yo ka fè on jan dè dansé alantou a'y, yo ka ranmasé'y, lè ou vwè yo ranmasé'y, baton kay chanté. Wi. Vwala. Sé bon, lé ga. Mayolè kousalo, kazou mannyé yando, kazou mannyé yanda, hélélé répondè. Mayolè kousalo, kazou mannyé yando. Mwen di lé répondè, haussez-moi la voix. Mayolè kousalo, kazou mannyé yando. Ou yé lé tanbou, yé plonjé si kala. Mayolè kousalo, kazou mannyé yando. Ou yé lé konbatan pasé an wòl-la. Mayolè kousalo, kazou mannyé yando. Si ou pa yanda, rété a kaz. Popo bèlè a lènmi a Jakonbé mwen di. Bravo lé tanbouyé, bravo lé répondè. Papa té réyini, manman té kozé, oh. Lwazo mannyé, sé mwen popo bèlè a lènmi a Jakonbé-la. Lwazo mannyé, si ou pè yonn-la rantré a kaz a'w. Baton pa ni manman, baton pa ni papa. Baton pa ni manman, baton pa ni papa. Oh, yo, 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 fè baton chanté. Sé mwen Kazou kasa a lènmi a Jakonbé mwen di. Mayolè pou sèl Kazou mannyé. Baton sé pa fwè, baton sé pa sè. Mayolè pou sèl Kazou mannyé. Baton pa konmiyé, baton pa rénonsé. Mayolè pou sèl Kazou mannyé. Baton sé pa pa vou, manman sé pa salo. Mwen sòti an Afrik, rivé an Gwadloup. Manman té palé mwen, papa té avèti mwen. Baton sé pa fwè, baton sé pa sè. Bravo lé popilasyon, bravo lé group-la. Mayolè pou sèl Azoumani. Sé mwen Kazou kasa a lènmi a Jakonbé mwen di. Oh, yo, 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 fè baton palé. Baton sé pa fwè, baton sé pa papa. Rèsté la, rèsté la. An savann Magaya, sé la yo ba yo bwè, sé la yo ba yo bwè, ka kriyé lé répondè. An savann Magaya, sé la yo ba yo bwè. Mwen di lé répondè, on sé mwa lavwa. An savann Magaya, sé la yo ba yo bwè. An ké vin kòlè si zò pa ka kriyé. An savann Magaya, sé la yo ba yo bwè. Kriyé tanbouyé, plonjé si kalatonè. Kriyé konbatan, pasé a ona. An ké fè kòlè, an ké fè kòlè. Manman ka palé, papa ka hélé tonè. Manman ka palé, papa ka hélé tonè. Savann Magaya, sé la yo ba yo bwè. Lè yo ba yo bwè, lè yo soulé yo. Savann Magaya, sé la yo ba yo bwè. Sé la ka chapé, sé la ka kamoné. Savann Magaya, sé la yo ba yo Èskè chanson-la bon? Èskè chanson-la bon? Bon. Zonvè, an té ka éséyé woté chapo a'y. Mé i ka vlé, wè. Chapo-la, i té bizwen woté. Bon, é pou signalé on biten, tifi a Zonvè, jou-la, nou ka fè la transmisyon. Sé pitit fi an mwen ki la. Sé mwen ki aprann li. Vwala, nou konprann li, mwen. Ah, la transmisyon. É nou ka alé a lédikasyon nasyonal, dan lézékòl, nou ka aprann timoun, sé la i té vwè sa. An té menné'y èvè mwen, pa té ni lékòl pou li. Lè i vwè jan an ka aprann sé timoun-la, i vin ka fè jé èvè mwen akaz. An ka di, ranmas mon kou. An ka di, ranmas. Ranmas mon kou. I la, padon, mé i ka gadé, i ka gadé. É lè i rivé akaz, ében, i di mwen fò w monté. É mi gadé, i ka jwé. Épi i pa ni 13 an. Bravo.